Jisu Kristo ka armyan pa alo aya, kapyoja pa silo Pinii mi hempyo kai pa asansa, niimpa lukoda mo ngunumi yala silo darii alo mi kapado pa bidu. Hiika ngo pastor Apa mi ta paya aro pacho ludu, ngiimi miido miilo bila Pinii puyu mi ludo pa bikopa. Silo ngunu Naaman ka bare ho takasa, simi takapa koda ngunu Bible ho 2 King chapter 5 verses 1 okla kari bula 27 le kakakeno. So ngunumi Pinii gong kane lukotola do, hiika gong kane tonse khemyo nii lape tonse khemyo tin takasa. Kapyoja pa ludo nii si ngunu kiidi apiñ ho niimkane miyu au apo tamo haro siido jalo, ngunu ka heruen ka achi mi hiika tamo lo hiika haro lo lao selama ke lukodo. Verse 1 mi kakako Naaman tare army commander pa dala hiimkane tamo haro la au apo datii. Hojalo pa mo ka ayo leprosy tai achi giinii mi mo ka ato ka tamo lo ato ka haro lo lao selama tii. Hopa Pinii ka alao ke donii la so ngunumi lukodo. Gonyi nii si ngunu ka heruen ka achi ela anala ka kiidi apiñ ho dulyo, Pinii mo tobula ngunumi lenda kakin kema ke. Kiidi apiñ ho ka miyu atan mi use miilala ke ngunumi lenda kakin kenii ludo. So verses 2 nyimi 3 nyimi kakako nyimii atu kone mi use miilala Naaman mi lenda kakintii. Hiika nyimii atu Naaman ka mi mi lula, ngiika ato si Israel ho tola, Samaria ho tola prophet mi kapado koda mo ka leprosy achi mi Pinii lao bine do lutii. Ho hiika lunii mi talala Naaman iri miiritii. Ho ngunu tare ngunu ka anala ka dulyo, ngunumi Pinii miyu kone mi use miilake luko kenonii. Hiimi rui rui tagiila ngunu iri miirido pa miisa, niitampa na Naaman iri miiritiinii. Goine pa donii si kiidi apiñ ho ngunu niimkane mingo tamo siijalo, ngunu ka heruen ka achi dolyo, hiimi ngunu ka ato ka mingo tamo lo rong miilo riipya selama pa liduke. Hiila ludo. So verses 4 okla 6 le kakacha ko Naaman tare hempii mingo tamo la dutii. Hojalo pa mo ka leprosy achi mi hiika mingo tamo lo mo riipya giila matii. Ho silo tare kiidi apiñ ho jije kakako miyu tache nii hempii mingo tamo la, tiiko ya nii mi apa ya ya din butola dunya du. Ho medical mi te aya aya inkala danya da. Hojalo pa molu ato ka achi mi hiilo impya selama pa, tiiko lo riipya selama pa linya da. Pinii so kai ja ke la ngunumi luko pa miido. Jikun Pinii ka alao ke donii. Ho Pinii ke hempyo do pa miibi dunii la lupa miido. Gompi nii pa luko donii kiidi apiñ ho miyu ngunu ka kao bo tare, ngunumi ka kao bo tare, ngunu ko anala akino ke. Hopa hiimi hempii aya pa luri berilala niina anadonii, hiimi luko tolyate, bitolyate hiila ludo. So verse 7 ho kakako Naaman tare mo achi mi lao ko dupala Israel mi kapyo mo hempii pais te, hojalo pa mo anala totii. Siika anala tolyo Israel king hempii mo hadii tii. Hadii la gala ya gatii. Ho so ngunumi luko pa ka miidonii. Ngunu ese Christian ngunumi kao siido jalo ngunu hempii aya luri keno. Lurilala Pinii ka lenda mi kakin dupa. Pinii ka lidio ade kindupa. Gongo nii si ngunumi ludonii, ngunu ka sango lenda ho heruen ka achi ai dolyo, Pinii mi ka henje nii, Pinii ka miira atan, ho ngunu ka aruan po ka miyu dana atan ngunumi lenda kakin keno ke. Hiimi hempii aya pa tato lya tela so tonse do. Verse 8 okla kari bula verse 14 lo kakacha ko, so Naaman prophet Elisa ko ado achi mi lao ko dupala. Hela alyo prophet Elisa mo mi lubido, Jordan kiile ho tola no rongkanu e dua bari miingetii, ho niika achi hempyo keno ke. Hiila lua kele Naaman hempii hadii do, ngunu ka Damascus jaga ho kiile nyima tola, simi aya adindo. Hela hasula hempyo kene koda ngo hasu silo. So ngo nii miila tochi. Hiila hadii ang kele Pinii rapak li mo ka aruang ka dana sipai kone mi use miilala Naaman mi lubido. Elisa niimi miila sa manok lutii ko no miikatir ke. Ho si miipyo ke siido, no miika senge cho. Hiila lukele mo ka lunii mi tala kiile ho todo. Kelie to jela dua bari muje kele jije mo ka achi ai mi Pinii lao bila lala alyo himi aja nyam lirido. Hempe aya pa mo chado ku. So Naman Elisa nyika ka sepai nyika lune mi tama pa mo Damascus o chakutu koda, Pinii ka achi ham lao bisne yani mi mo bapa setedo. Ngunu mi Pinii so tonse pa mudone. Ngunu ka heruen ka achi la anala dolyo. Pinii ka ingo imi ne mugo mubini atang tonser hemelyo. Ngunu ka aruan po ka duna atang ka tonser hemelyo. Hemi rui rui tagla mudo koda Pinii ka yani mi ngunu bapa siki make ludo. Hela tama pa ngunu pale pa musu koda Pinii ka arwaya mi ngunu nitampa na so Naman kelia tada bapa setane hitampa bapa sedo pate likino ke. Hopa Pinii ka ingo imbi ne mugo mubini miu atang ngunu mi prepat na mi hela mekai fasting mi hela dukai lunyo ngunu rui rui tagla mudo koda Pinii ka yani ngunu ko ayo dobo kenoke. Gong hene pa so ngunu mi Pinii tonse doni si ngunu mi ka Pinii yala ka arwaya dola ngunu ka heruen ka mi lao bilyo, achi e mi lao bilyo, gema buma mi lao bilyo. Nitampa na Naman henku dokune hitampa henkula Pinii ka lidio dato kulia teka a. Hala ludo. So te ngunu verses 15 okla kacha bala 18 lo kacha ko Naman mi Pinii ka achi mi lao bilyo mo ludo: Israel oka Pinii konte si jije Pinii, duje suduna. Hutunu Pinii jije. O silo kala ngo hemi simani si chikune. O baki atang mi bilo ka muji mumi atang ngo mute kuma, hala ludo. Gonyi ne pa mo luba dos ni si prophet Elisa mi, ngo raja agyo dabo yali kune. Ngiika ingo mugo mi ngo raja agyo imo mubodo pa likindo. Mo mondir o ala nyanki koda ngo nyanki mondo linedo. Pinii mi sis kala helo kumyo tope. Ngo heka murti mi hela nyanki tamake. Pinii mi suke ngo Einstein ludo. Silo ngunu tare mulanja takasi kindo. Jije ngunu Naman nitampa na henkula repent kula dane ngunu tare hela dapia. Ngunu ayuka muji mumyo mi mute kuma hela hela dupia. Ma herapakli Pinii ka luni mi tamapa, Pinii ka yani mi ala lala ngunu ayuka muji mumyo mukucha do pia. Hela mukucha do koda silo mulanja opasa. Nitampa na Naman henkula repent la dune kune ngunu tare hitampa dusa. Pinii lo yanko dupa. Gongka nunu pa doni si ngunu mi hempe loda mi kum kali kabiola lubla la muyola Pinii tonsedo. So verses 19 okla 27 lo kakako Naman mi ka achi hempe do pa mubilyo mo ka suna chani balo gene mi prophet Elisa mi bikateng. Prophet Elisa mi biang kele, mangolate make, no baku chak senge kute, hala lutu. Hala lulyo mo ka agion ka imbo mobola ka dane Gehazi mo hempe ka suna chani mi kali kabiola Naman ka kilion imbo mola kubutu. Kubula mo balo gang ku klehi mi prophet Elisa chimpala lala mo mi lutu: No nupa ham kane mi ka mi gota mo kali kabio du? Hemi no kubudu la mo ka achi niko asike no ka. Hala lukle verse 27 o kaka ko jije leprosy achi mo ko asido. Mo ko kontu mapa hela ludo mo ka diri ulo busi unu nga tango mlanto sikeno la. Hopa jije ngunu aba apa ta to sekhe me tola done mikum kali kabiola mulyayo, hala mulyo miko ka ayaman done ngun ko asiduke. Hoslo ngunu soke tagesa mikum kali kabiola mumasa. Ngunu mika Pinii ka arwaya la nena ngunu bitene hemi ngunu ayapa butola dusa. O Pinii ka binii mi kalyala dusa. Hopa sika gongkane Pinii ka tonsene mi hempe aya ngunu solo tagela Christian aya kone pa lila, kidi apio miu katinan kone pa sanchasa. Mulanja mi Pinii yang ko dupa, Pinii ka arwai do ko dupa. O solo mulanja mi Pinii yang kincho, Pinii ka arwai do kincho. Amen.